Ani, ne Zaipu lishi chacho, ithale. Ne be sikwa tarasa ahi ngobe na. Tekum ngobe, tekum ngobe. Nene taka i bom sike bima. Ne ala ro. Ini di sini ngobe. Ne don ala. Mai vei na ye pao mashi yu. Mai shi na ye ne lishi ya. Avo ji no tu pa yi. Zan ne da. Hasa. Sir. Na, ini pao mo. Lesa ne. Sou bule pu. Yu li sou li pu bule, pi pao li khou za bule. Special channel, go, go. Special channel, go, go. Repeat, don't play, don't play. Zai, Zaipu, sap le pu e. Nimai shao mai ta pa. Zao hai mai le ya. Ai pu na khao ta mai le ta pu mo. Dai, chu dai. Zaipu pu e pu le. Su. Dai, dai, dai. Ne cha mai di bai ne. Ne zan ne ja bai mo. Ha? Sala. Ne cha mai di bai ne. Jira mama. Sono no. David no no la la na se. Ne cha mai di bai ne. Zaipu we. Ana bai no la bai mo na. Jira mama. Ha. Zaipu we, no mo na. No. Zaipu ne. No, zai ha na. No, ha la ha. Lo na bai no mo. Hai pu no bai Zaipu mo. Ha? Pu no bai lo. Yo. No, zai ha na. Ha la. Dai. Mo na. Na da ba na to, ni da khai de ba. Mo na. Dai. Zaipu zu, zai bai ne bai le ya. Ai pu na ta we, u sa le ya. Na za ra, pao sa. U le sa ji ke mo ngai ya khai ba. Ine da lo, hai chi ka khai de. Chu da le. Wei, ni mo wei, na pu na ko. Na lai chu Zaipu chu na wei. Zaipu chu la mo. Zaipu bu na mo. Na na che pu nya. Pao sa ma ja bu ma. Zaipu ju sa ni na hi so ma sa le. Pu do wei la, do wei le sa so pu le ya. Zaipu. Ne, just ichi bini roh wet to le. Bini pao ta bala. Kane. Ivole ne buja. Ang ne bai ko. Ang sa pala mo. Ne poi pala. Ina dai pala ya. Ana pala. Pala le ne. Nani poi bele? Salo bele? Sala. Sala. Mo, mo le mo. Hai, por. To, por mo thai to. To, por, chi. To, mai ngor por no. To dear Zaivene, i ne chihi velushi vanu neye athaoso a lara hainu ve dawe. Dao lozu nepu ye paonu. Nenu poiju sasa salu baide. Ana ne liva suo nenu moe. Neye lishi puve. Josho baji ake hi ve daopu. Rakai bipinu. Yours ever, Zaipu. Iye mai shomai le poyu. Uniform hi nu su sho poyu. E tari chake zu ama yu. Sai nu su mangao shi le popoi ho. Numai Chairman Secretary. Ana pai zai ne sa sa ha de. Apollo de, puyo de sa. Yira sa puiba, yukai puiba. Sanu la sa so, polo bala ya. Ai puna nu, sa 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 le. Sanu, ye taida, ai puna taida, ai puna taida sa le. Numai, number 1. Apollo ya, zai ka ka bue, ya men sebo. Hai, number 2. Apollo manu, ma poma, ada ne, kakwe. Neme, sobo. Number 3, atso. Nato liu le, pui ma pui ya, suma la pui le ya. Mai na mai suma la pui le ya, news da, kakabwe. Atso. News da, so, mai ne, jubi shi le ya. Ilu tse. Ilu pora hanu kabe. Ta, ahaji hi, jo. Zaipu hina statement three isu le, Zaipu na ta le pokwe bele. Ala ta bele le, uyu mai pesi. Rama ni ngawe. Ni sa sa lo chamoe. Obe, sa hai. Zaipu ni sa tse. Dina, ni mai tse tse mo. Zaipu ni sa de mo, abo mo ba. Nai bo mo ba. Chiu Zaipu na statement ko ji na lo disturb lo mo, na ha da hon mo. I, kue kuna ye, ba khara tai da mo. Kue kuna da, sa sa lo, sa lo da le chebe. Ni ma ni, mo zo pe. Zaipu, na ha, sa ha, ta no kue. Shaki ma go ha, shaki ma thoi. Shaki gure. Kaisho. Kaisho na. Sa ha na pui tse ma, ma ma na ta lo ko ko la kaisho. Ka shaki ma ha ma. Oi, ime, ka tu lo do. Judi che po sho. Ma pa, no tu pa vui me, ta le po. Vui ma pa le. No tu sha la chuma la po jo. No tu ma va tu ma shi pa, no tu ma ma chuma la. Ta le po. Judi. Zai ne le, vei le zo, lo popo, ne pui tse tse, ho pui tse tse ma, zai ne ta lo popo. I pui mo e, ho lo pui sa, ho lo ba cha la nga ba e. Ni ma e, shao le. Kunu koi bu sa bai. Ko wa ka chi. Ni ma ni so zona so koi ba yo. I pui tse ma, i pa chi ba kuma ba. Yo. Ano, no tu le ba sa. Wa lo ha la bre. Ra li ya ju di pu na ma ja la de. Hai pui lama jama ba lo ha dai, ya thor di ma to, lama tso bra. Jo hai pui na lama zo le da. No tu le lama zo le da, no tu pai no. Ma zo le ta pia no, ma me bo no so, ni za ta pia, ra ka ti mo tu le. Le po, le. E ta jo, a le le. O, hai, a bo ma ba. Avo mo mo di mai so, da sa tai sa pura, ha niu da so, ra ka ti mo zo pa lo ho. Ra no to lo, a li la ka so mo la pura. So ma ma so ma, ti ma ti ma da, ma ka so pun ha so ma tu ma sha, ha niu da so ra ka ti ha to la. Da ti lo la ni po ve, ko po ka, ko pu ka da, ta da po ve. Ba ra sa wei chi po, a ta sa hi la de, ha niu sa ha pia ha jira pa lo, ha na Zaipu jo, ma ja la de, niu sa lo ta, pa lo de jo thal ma ha na pu e shon ma la pu la de. Jo niu sa tha pia Zaipu so, ra ka ti. Chada, fine tu le, ale chi to chi nu ra ka ti li, chi chang ma ha, Zaipu hi fine tu le, ti ti a ha ni ni pui ma de le zo, Zaipu wei chi lu ha ta, zai chi ma do so le, di, chi zai le ju ha ni, ma me so ta wei ma. Chairman, chi ja le, a za ta pa pa pu lo. Ha, so si de, ma me so lu, ju ta pia. Mani mo zodi ha to mani sonu te chu ta pia mani sonu te chu ko chu ta kha ye. Ta ko we. Ai, ya ma ta re, jin ja, ma zo ta te pe ro, i pa ti pa ku ro. Jin ja na ta ma ra ti ku ja, ma zo ta te pe pe ro. Zaipu, hala sonu shide, mame sonu, yu ta pia, mame sonu sa. Oh, ma bujima, ma bujima, man so so chulo, ma ta man so chuna chuba ta kabe. Ichi, papu, re, papu. Oh, ma, papu. Oh, daku. Man so chure, hala so che, ine na tu chuku pele jema, i hala da che la so hala, man so chu ta ta, man so chi ta kabe. Bye. Ita nama, new bulu ka soi ita tawe. Nama new sara tama bai. Lepo. Minister sila tau lepo. Lepo, pa su jo, nama new nama new bok kami. Ate pa kharcha se, nang bara se. Kai, pai. Kai. Test tara le ha. Tum ni ma, ha tum ma. Thai dara ma ni, right ta ji ya ma ye. Ni bulu si, ta ma ma ta ta ke. Ni ma ni ma ke ko, ta su ko yo, ta le. Zaveni, ine jona tso tanung tso de. Ine mu jona thai le ba. Ine chi tali bo mi chi jona. Sorry. Ya, mo tso la ra su le le ba. Ine sorry. Sepai thai ra ra la, chiuso a, ali thisa ko na. Pasa, na lim jama we, a shao shao we. Ne, ha na, te ko. Zaipu na hi, na le si ka pothai le mo. Ana, za te be pola. Aiya, Zaipu, bisi bhal manu ase de. Bhal pura dile de. Ami apuni karone eitu pipe loise, pichete eitu apuni nije dibo. Apuni aji birabo na nai? Birabo loise, mane. Accha, ami office te jai kene ahibo, bhal pura dile de. Jabo de. So namibo. Pura i thau de, tungi mai hot sumaya i trumo de. Ithale hi sutra puyu hai. Zaipu li tri bai. Zaipu phu tala di. Zaipu bu dasi bu e popo. Ni bu mo tai pa she bu sai. Di Zaipu ni ma tu she Zaipu bu popo. Zaveni. Zaipu nene rare hala tsamo. Tolo tolo zin famia. Wenu ne bai. Lara nene Zaipu pui mo. Wenu ne pulu bai di phare. Ne ma shoma ya poya, ne poi juli bani. Tu posto ya po bai. Zaveni. Ta su ne ahi, ne ahi lara li ni che che te. Tu lishi peiyu naye ngaora loyu zaiwe ne. Tao so hai pephoye süwe peichi ya ngaora khayu ba data bawe. Mai ngamo bu hi polai wu be. Süvia ya ne süwe peichi ya. Nene ngaora khayu mai li süwa. Ne ngamo bu bure. Mai sa avo wa. Nuhi bulo sha, taju adone via chi papo. Nene ngaora khayu zaipo, here tia chola va sha bo, wena ne ha, wea bu me. Zai ne dachi bule na due. Ne chi dachi buya. Reno naku Isu, I reno zü nthale. I zü bu no naku le, I zü bu bu le. Nai bu na chi pa bu le. Na ro sü le mo ya. I ngo ba ma phu le ya ne. Pesa ma pu sü le sa. Thono sa sü le. Inu sa sü le. Rano pu inu la ro sü ji ko le. Inu chi pla ma phi ma ma de pia zo. Na chi zo ma ya. Pla.